Pantai. Mano orang nak mandi? Nah, nak buang sampah di laut, nah. Dak ado tempat sampah po, Yuk? Mano kamu? Pantai. Mano orang nak mandi? Nah, nak buang sampah di laut, nah. Dak ado tempat sampah po, Yuk? Mano kamu? Pantai. Mano orang nak mandi? Nah, nak buang sampah di laut, nah. Dak ado tempat sampah po, Yuk? Mano kamu? Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.